Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Шаерамы интыосын куара сётон дыръя бюллетеньёсын ваньмызлы пумит чур уз луы. Удмурт парламентысь депутатъёс гурт поселениосын, муниципал ёросъёсын но кар округъёсын быръёнъёсты радъянлы сӥзем законъёсы воштон-ватсанъёсты пыртон сярысь катчектосъёсты нырысетӥ лыдӟемен юнматӥзы. Кун Кенешлэн 15-тӥ сессиез ужзэ йылпумъяз. Катчектос кыкетӥ лыдӟемен вуоно сессиын эскериськоз. Та нуналъёсы чектон дэмланъёсты куто. Тросэзлэн депутатъёслэн мылкыдзы ог выллем. Графа ваньмызлы пумит, но мон малпасько, что со кулэ ӧвӧл. Всё-таки али трос кандидат быръиське. И со пушкысь всё равно, кызьы шуом, всё равно быръёно луэ меньшее из зол, шуом. Депутатъёс озьы ик Россия Федерациысь улосъёсысь кун кивалтон ёзъёслэн кат кылдытъянъя кичӧлтонъёссылы но вазиськонъёссылы дур басьтэмзэс веразы. Ваньмыз 43 ужкагазъёс, ӝыныезлэсь ятырез мерлыко удыслы сӥземын. Данакез катчектосъёс сессиын ог кутскемен кык лыдӟемен юнматэмын. Кылсярысь, интыысь аскожи кивалтон ёзъёслы улон инты но коммунальной юрттӥськетъёс понна субсидиос висъянэз радъянъя куд-ог кун ужоскетъёсты сётон, Глазкарлэсь но ёрослэсь кунгожъёссэс выльдон, административной комиссиос сярысь законъёсы воштон-ватсанъёс пыртон сярысь но мукет ужкагазъёс. Кивалтэтлэн часэз дыръя вераськон мынӥз, кызьы кун кивалтон ёзъёс Украинаысь беженецъёслы юрттэт сётонэ пырисько. Ивортон лэсьтӥз вице-премьер Андрей Кузнецов. Кылем арня пумын шаерамы нош ик Украинаысь пегӟем муртъёс вуизы. 17 мурт интыямын Воткинскысь промышленной техникумлэн общежитияз. Али шаерамы 1500 пала беженецъёс уло. Депутатъёс открыто кутскыса кариськизы, тросэз материально поддержать каризы, кин быгатӥз, соосты уже устроить каризы. И 1 сентябрьлы, допустим, пиналъёсты дасямы школае, чтоб мед мынозы и формаен но, и спортивной форма но басьтыны, пыдкук басьтыны, мон тау шуыны медӥсько туннэ и вань калыклы, кудӥз безразличной ӧз луэ. Сессие пыриськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. 24-тӥ южтолэзе Удмурт парламентлэн 16-тӥ сессиез ортчоз. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиысь гуртъёс мийым ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Эгра каргуртын солы сӥзем элькун ужрад ортчоз. Отчы пыриськозы элькун но ёрос кивалтӥсьёс, гурт возёсъёсысь ӧнерчиос, фермеръёс. Мийым элькунысь агропром огет арес вормонъёсын йылпумъяз. Шаермыя скаллы быдэ 5100 килограммен йӧл кыскемын. Йӧл кыскон удысъя Удмуртия Россиын ньылетӥ, Приволжск федерал округын кыкетӥ интые потӥз. Умоесь лыдпусъёс сӥль поттонъя, курекпуз басьтонъя но. Элькунысь агропром огетлы осконъёс бадӟым. Гурт удысэз азинтонлы чаклам коньдон кулэстэмын уз луы. Туэ элькунысь гурт удыслы федерал но элькун бюджетъёсысь 2 миллиард 800 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяны чакламын. Берло дыре йӧскалык ужпумъёсъя кун политикаын трос воштӥськонъёс кутэмын. Шӧдскымон выльдӥськиз нормативно-правовой база. Кызьы ваньмыз табере уже кутӥське но мар возьматэ арын, со сярысь кенешизы йӧскалык политикая министерстволэн коллегиезлэн ёзчиосыз. Паськытатэм кенешонэ люкаськизы йӧскалык культурая огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы, муниципал кылдытэтъёсысь ыстэм адямиос, ёрос администрациосысь кивалтӥсьёс. Мийым элькунамы йӧскалык политикаен герӟаськем ужпумъёсъя Приволжск федерал округлэсь ресурсной центрзэ кылдытонлы кутскон сётэмын вал. Со центр одӥг герӟетэ кыскыны кулэ элькунысь муниципал кылдытэтъёсты но. Асьме главамы пуктӥз ми азьын сыӵе ужпум, быдэс Удмурт Элькунын, котькуд муниципал кылдытэтын кылдытыны сыӵе вот эшъяськон юртъёс, соин ик ми кылдытом сыӵе быдэс сетка. Мон уг вераськы, со туэ ик луоз шуыса, ну, кутском, кык-куинь, может, туэ быгатом лэсьтыны сыӵе эшъяськон юртъёс муниципал кылдытэтъёсын. Ву тудӟон азьын элькунысьтымы шуэрес учыръёсъя министерство ивортэмъя, туэ тулыс вазьгес вуоз. Кылем арен ӵошатыса, куазь 4-5 градуслы шунытгес возиськиз. Соин ик спасательёс азе трос ужпумъёс пуктэмын. Ву лымы улын туж трос, лымы но трос туэ усемын, музъем кынмемын тоже 50-60 сантиметрозь. Соин ик та туэ арын паводок луоз интенсивный, и туж ӵаляк со ортчоз. Южтолэзьысен кутскыса, вань ёросъёсын дышетсконъёс ортчозы. Спасательёс адямиосты шуэрес учырын астэ шонер возьыны дышетозы. Вераны кулэ, туэ тужгес бадӟым тудвуэз возьмало Сьӧлта, Сюмси, Балезино, Эгра, Кез но Глазов ёросъёсын. Быдӟым нунал, Пасха дорозь, куать арня пала кылиз. Черк праздникез туэ 12-тӥ оштолэзе пусъёмы. Инмарлы оскисьёс та дыре кӧс утё. Котьку сямен, Пасха азьын вӧсяськисьёс азе чурытэсь черк куронъёс пуктэмын. Великий пост быдэс ас понназ сыӵе возиське строго, строго возиське, кызь по церковному правилу, среду, пятницу пӧзьтытэк, дасятэк сиён сииськом, понедельник, вторник, четверг сииськом варёное без постного масла. А тӥни суббота, воскресенье уже варёное с постным маслом. Кез ёросын оскисьёс визяло черке ветлыку. Куд-ог сиён-юонэн возиськем сяна, пуш дуннезэс но чылкытато. Визян вакытэ керетонъёслэсь но тэргаськонъёслэсь возиськоно. Соку гинэ быдэс мугор но пуш дунне чылкытатӥськоз, шуо черкын ужасьёс. Йӧлэсь выжыкыл дунне. Кизнер ёросысь Вуж Бодья школаын сторож Иван Седов ньылетӥ арзэ ини толалтэ нылпиослы лымылэсь шудон интыос лэсьтылэ. Пиналъёс сое ас сяменызы катакомба шуыса нимало. Нуналлы быдэ отчы шудыны потало. Вуж Бодьяысь та ульчаын нылпи куараос уг чалмыло. Корка вӧзын ик лымылэсь но йӧлэсь лэсьтэм пиналъёслы шудон инты. Сое школаысь сторож Иван Седов кылдытӥз. Пичиен-пичиен ужез быдэс аттракционлы пӧрмиз. Пиналъёс куспазы сое катакомба нимало. Пиналъёс косо. Племянникъёс тросаз дак вуо, они четвёртый год, всё больше и больше. Весь наращиваем. То бытыреско, как лымы утё, сперва пичи, всё больше, больше. Гуртысь катакомбаын трос пӧртэм пырон-потонъёсыз. Татын ик мискылан гурезьёс, бызьылон инты. Ваньзэ Иван Седов ачиз малпаз. Юрттӥськизы нылпиос. Табере та соослэн яратоно шудон интызы. Ми татын шудӥськом но бызиськом, лякиськом. Милемлы кельше татын шудын. Нокинэ но уг усьы татысь. Туннельёсты ветлӥськом. Мыным туж кельше татын шудын. Аспӧртэмлыко шудон интылы шумпото гуртын улӥсьёс но. Пиналъёссы весь кырын шудо, бызьыло, компьютер сьӧрын ӧжытгес пуко. Вераны кулэ, таӵе шудон интыос Иван Седов ньылетӥ арзэ кылдытъя ини. Туэ тужгес но усто пӧрмиз. Ой, талы мон туж шумпотӥсько, со молодец, быгатэ. Каждый из лымы усянлы быдэ, сосэ кыӵе чылкыт сузяса ветлэ отын. Укнотӥ учкиськод со, ну, точно чечы пуньыен шудэм кадь гинэ ужа со лопатаен. Пиналъёс туж шумпото, мон, коркан пукытозь, кыӵе соослы полезно со. Туж шумпотӥськом, что гуртын вань сыӵе пыдулын кыллись материалэсь сыӵе чебер произведение искусства кадь потэ со мыным. Мылкыд потэм куэ отчы, дырзэ но шедьтэ со. Ачиз ик пиналъёсын отын шудэ. Пиналъёс школа бере берто, пеймытозь татын соос. Синмаськымон, мукетъёс но мед учкыса, озьы ик капка азязы, шуом. Кӧня лымы тань толалтэ пельтэ. Котькыӵе дыр шедьтыны кулэ мылкыд, вот мылкыдлэсь котьмар. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын дзюдоя Россилэн первенствоез кутскоз. Элькунамы таӵе ӵошатсконъёс ӧй вал на. Соосты ортчытыны луонлыкез Удмуртия басьтӥз дзюдоя кӧня ке вожвылъяськонъёсты, пӧлазы Михаил Калашниковлэсь нимзэ нуллӥсь Росси турнирез вылӥ ӟечлыкен радъяны быгатэменыз. Чакланъёсъя, первенствое вуозы 70 улосвылъёсысь сюрс пала дзюдоистъёс. Со Европалэн но дуннелэн первенствояз быръён луоз. Соин ик нюръяськон туж ӟырдыт луыны кулэ. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ӧръяськоз. Ӟеч луэ.